Big thing wey don happen to me several times, wey, like, wey net dey come by dem 10 to 11, if we dey go for go do we commercial sex work, the police dem go hold we, but we dey see dem dey left other people wey dey pass, dem go hold we, and wey dem hold we, wey we no get money for bail we sef, dem dey say, well, una bail una sef, and bail una sef mean say dem go use una pan the motor car, don dem left una. So dan dey bin don mona we tay we get, like me, I get one mi padi na wey direct me say for dey go Legal Aid and AdvocAid, dem dey help woman dem. So, like, we dey lay the complaint to Madam Elinor, tay I begin go dem training, I begin get idea say loitering, dem dey hold me no more, but dem dey left other people dem dey pass. So me na wetin? Me own work wey I dey do, and no to thief I dey go thief, na there I dey survive for feed me four pikin dem. So, like, we come to the aid, to AdvocAid, dem dey direct you, dey go training, dey explain tell we. Yes, then we back dey tell dem wetin dey affect we. So some day wey dem kin hold we, like, me don get the idea say bail you sef, and wey I no get money, you no go use me again. So I prefer I dey na police, I kin call at help, dem go pull me na station. So na wey you go AdvocAid, you understand wetin the loitering act, the loitering law dey about? Yes. So, Zainab, wey over time wey the police dey go hold una, dem dey ever discuss with una first, like, wey dem come say wetin you dey do now, or we dey come hold you or anything? Dem ever dey converse with una first before dem hold una? No. Together dem, especially if you meet up dem with that, because normally na so we kin call am, the dog face. As in, if we meet up dem, dem say, look there, look the girl dem, na go dem dey go so, dem just kin capture we, send we na the motor car. Like me, me kin even ask, I say, wetin una dey hold we for? Look other people dem dey pass, look other people dem dey do dem business. Una no dey hold dem, na we no more dem dey hold. Dem go beat you. Like me, I get one scar na the last time dem fet we. I call one mi sister, dem beat we. Mi sister get the scar na in neck ya, so we end up come na CID. We in CID headquarter, we dey dey tay the place clear. So, like, we bin wait for the big man. We say we no dey go. We back, dem dey seize pan we advantage. Una no catch we, una no catch we with no harmful something. And na dey we back dey get.